Okagakempi aka pinkemisantaigakerora Megantomat agakogetunkanirira ashi kametini amutakempini pogisokiakerora komutakogetankicharira matematikaku. Maika okatinkatakai ankañotagakemparora asankenatakotakerora oneakotunkanirira kontetanankitsirira yokaigakera patoitaigankicharira otimaganira. Kemisantasanoige. Yogari tinkamitarorira otimaganira Miariaku yovetsikake ashi irogaigakera tyani koneatakotankitsine anta ipimantavageigira. Oka okunkanirira okontetanake: matsontsori, page pamo tsonka okankitsirira; kimaro, pite pamo pite okankitsirira; konkari, pamo tsonka okankitsirira; samani, mava pamo kenta okankitsirira. Maika, ananekiegi, tsame ankañotagakemparora asankenatakotakerora onkotatakera onkañotakemparora kontetanankitsirira okunkanirira. Oketyo agaigake ovairo niakotakeronerira. ¿Tatoita ovairo niakotakeronerira agaveake agakera? Kameti, iroroventi agake kontetanankitsirira okunkanira anta otimaganira Miariaku ashi okogunkanira koneatakotankitsinerira anta opimantavageigira. Ogari otsapa kononkatsapatankicharira oki opaita eje X. Impo otsapa katigatsapatankicharira opaita eje Y. Maika pogaigakero ovairopage paniropage oki el eje X, timagetatsirira inkenishiku. Y, kontetanankitsirira yokaigakera. Onakera oki el eje X, otsapa kononkatsapatankicharira, ashirikotakero onkaratakepage onkañovakagakempara. Impo pintsirinkakero matsontsori, konkari, kimaro, impo samani. Onakera oki el eje Y, otsapa katigatsapatankicharira, tsame agakerora tovaigirorira. Antsititanakerora mame, impo agavagetero page pamo tsonka, agavisagetakero tsonka, impo ogiatapaakero avisagetakera aikiro tsonka. Giatapaakerorira, tsame asankenatakotakerora onkotatakera. Nero oki el eje X, matsontsori. Impo sankenatakoteri onkotatakera. Oatake enoku agavagetero onakera tovaigirorira 45 nankitsirira onakera oki el eje Y. Pogotake tyara okantakara ontitari ikaraigakera 45 timaigatsirira okaigankitsirira kogakeririra matsontsori. Nero oki el eje X, kimaro. Impo sankenatakotero okota. Onkimovagete ogonkevagetempa otovaigira 22. Kantankicha mameri 22 onakera oki el eje. Ario, iroroventi nerotyo onantakarira 20 ontiri 25. Menasanotero tyara onake tovaigirorira 22. Ario kara avonketakempa onkimotakera okota kimaro. Ariompa atanakeri. Nero onakera oki el eje X konkari, impo sankenatakotero patiro okota. Onkimotake agavagetero onakera otovaigira 15. Kametitake. Maikari maika, ¿tatoita giatapaakerone? Yokaigakerira samani. Iroroventi sankenatakoteri patiro okota, onkimovagete avonkevagetemparo otovaigira mava pamo kenta. Pamenakerora onakera otovaigira 35 ontiri 40. Nero pantaigakerora. Kametitake. Impogini tyara okantaka avetsikakerira okota, atsi tsame amenakerora. Maika agaveake agikontetakerora. ¿Tatoita isuretaka itinkami timatsirira Miariaku ashi inkoneatakotakera ipimantavageigira? Atsi kamosotero okota pisankenatakotakerira. ¿Tyani timatsirira inkenishiku yokasanotunkani? Inti matsontsori. Kametitake. Tsame antaigakera panivati. ¿Tyani timatsirira inkenishiku tesano irokasanotenkani? Inti konkari. Kametitake. Maika pinkante: Yogari itinkami timatsirira Miariaku irogake koneatakotankitsinerira inti matsontsori. Irirotari yokaigake inkoneatakotakera opimantapinitaganira otimaganira Miariaku. Kametitake. Akani okogakotaka irokaigakera ashi inkoneatakotakeniri samani anta opimantapinitaganira, onti ashi agikontetakerora. Kamosotasanotero pisankenatakotakerira okota. Impogini pagakerora kontetanankitsirira. Viro pagaveake. Kametitake. Maika onti pashi viro. Kamosotero pisankevantite pantavagetantarira. Ariompa piatanakeri pogikontegetakero komugetankicharira matematikaku.